Jotono, ang khe Birendra Reang, ang khe motivational speaker, ang khe business trainer tong. Ang tini aini topic khebu chung bekhe 90 days bai chung bekhe master khe nai. Master any field in just 90 days. Tini aini topic khe kma phi 90 days bai khe chung, tal tham bai khe chung je kuno samung no chung bekhe snungkhouh lanai. Abo ni tui ang tini keha khe ni tips rinchu. Bo tips rao khe chung follow khe khe 100% chung successful ong nai. To bo tips khe kma phi master any field in just 90 days. Master any field mane kma, field mane kma phi, field ni ortho khe kma. Je kuno, romdi no English snoh ni phung di, ma ongko snoh ni phung tho, ba je kuno subject no master khe nai. Mane snungkhouh lanai. Abo bo kono kma khe nai chung, tal tham bai chung bekhe snungkhouh lanai, ang bo ni tui ye share khe nai. Ka, master any field in just 90 days. Hing khe bo master le nung jater jat phungmai romdi nung, mane videos rao snamnai, kma kma snamnai, video rao bekhe snamnai, chung bekhe, abo video no chung bekhe modify khe lanai, bori khe ma snoh ni ma phung tho, je kuno snoh ni ma, Facebook marketing de, YouTube marketing de, jater jat chung income khe ma lama. Snung lanma bo para kma only 90 days khe chini. Nao, 90 days bai chung perfect khe je kuno field no chung master khe lamai ou. To first point khe kma phi commitment. Commit yourself to master it. Mane commitment chung bekhe lanai, commitment chung lai samo ta khe 100% chung je kuno field no chung master khe mai nai. Commitment khe kma bekhe phi. Romdi nung bo tal tham ni se tre moha samung tei just abo nung je kma no snung ni. Hing chung abo no nung abo no sing se focus khe, abo no sing naisuh ye snoh ni nangnai, bo mas ni se, bo tal tham ni se, bo 90 days moha samung tang mane only bo no keha chouh tang ni nangnai. Mane, mtui no je nung kma no snung lanchu, nung kma no master khenchu, nung mtui field o nung ekdom perfect nungchu. Abo no nung naisuh ye, tal tham emon khe snoh nai, tre moha samung tang mane, abo no sing naisuh snoh nai. He, abo ni khe snoh nai, abo no sung naisuh snoh nai, abo kau ya mane papi, nung sal 10 ghonta, sal 5 ghonta de, sal 6 ghonta de, abo ni khe ekdom everyday time ri ye snoh nai nangnai. Abo ni khe tang khe 90 days bai nung perfect khe any field no nung master khe mai. 3 month, mane 90 days ya, tal tham ya. Nung sal 12 ghonta ri jori se snungmo tang khe nung 1 week bai bo khe mai nai, 1 month bai bo khe mai nai, ba 3 weeks bai bo khe mai nai. Mole ni chis tong, nung bekhe master khenchu, nung bekhe time ri ye nung bekhe khe nai. Ska, abo bo rok ma commitment poila la ni nangnai. Commitment khe emon khe la di, bo tal tham o nung tre samung ta tang ni, ekdom bo no snoh naisuh ye tang ni. Emon khe tang ni nung bo mas, bo tal tham ni se nung perfect ong ni nangnai. Second tips khe kma phi, discipline manner khe nung time no invest ma khe nai, abo bo tal tham ni sing yo. Ska, bo tal tham o kma khe nai nang nini time no ekdom emon khe nung invest khe nai, emon khe invest khe nai, discipline manner. Discipline manner khe kma phi, nung to sarai boi pore nai khe sarai boi ni ready khe regular khe 90 days pore nai nangnai, 100% nung no result ri nai. Jori se nung bori khe time no invest khe discipline manner babe khe nung snung hai se khe 100% success ong nai. Jori se nini discipline kroi, discipline sara khe nung jori se snung hai se khe 100% success le ong mai ya. Discipline le kma no ya phi. Discipline le nung je kuno brouh no respect rimo, good morning kma kma, abo ni khe wish khe nung respect rimo, abo ya. Discipline le abo no le hing ya. Discipline kma no ya phi. Nung to sal poti 6 o'clock bahcha ye morning walk khe khe, sal poti bahcha ye abo morning walk khe ma abo no se nung no discipline le hing ya ou. Same abo ni khe nung to, mtui no nung snungchu, abo no nung kma khe nai, everyday 6 o'clock khe 6 o'clock bahcha pore nai nangnai, 6 o'clock khe 6 o'clock bahcha ye nung time ri nai nangnai, abo ni khe time ri hai se khe 100% nung master khe mai nai any field o. Ska, chung bori khe tang khe 90 days ni se chung je kuno field no perfect khe mai, jemon nai di nung any subject, romdi ongko snung nai, ongko bo kma phi, nung sal poti at least 5 hours time ri di. Mabe khe time ri nai, nung sa time o nung snungchu, abo time no exact fix khe khe di, abo time hisab ruh khe nung kma khe nai, nung time invest khe nai abo time ruh khe. Ekdom in disciplined manner. Everyday accurate time, exact timing o khe nung abo subject no focus ma khe nai. Bori khe chung focus khe khe chung je kuno subject no, je kuno field no chung master khe mani within just 90 days. 90 days bai chung no lifetime income ri mai mo jat pho snung chung snungkhouh lamai ou. Abo ni khe ma jat snungkhouh lama phaing pho ching thio se tong ou. Chung bo 90 days bai chung je kuno samung no kakhouh thanngmai ou. Abo mo kma, bo 90 days formula, bo tal tham bai khe chung je kuno snungkhouh lama bo formula use khe se, papi poila one number is what? Commitment. Commitment lanai, second is what? Invest your time in a disciplined manner. Mane invest your time in a disciplined manner, bo khe second point. Bo two points no chung kama khe nchi lanai khe sa di, bo two points no use khe sa di, 100% je kuno field no chung 90 days bai perfect khe master khe mai nai chung. To bai ni kok ma khna to hing khe joto no share khe sa di, share khe hing khe joto like ri sa di, asro nang like ri nai ang tre bori khe ma khaba sa nai, bori khe ma tre video kaham kaham sa nai ma panda. Hing khe joto aini bo channel no subscribe khe sa di, bori khe ma video kaham kaham nang business kaham nuh sa nai, business kaham nai mai nai bo panda. Joto no sal kaham, thank you once again.